This is the strength of Pungro. 60 AC Pungro. Unity we strong. More than 200 vehicles are, more than 400, not 200, 400 vehicles are coming. Let's go. Salam. Salam, salam. Salam, salam. Salam. Wow, strength of Pungro. Woi. Salam. Makara, makara. Hey! Hai! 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 Wow! Malo taji. Hey, hey. Khushi paishe.